Ais itu kapala agama Yahudi dong pung bos-bos deng guru agama dong masi bacari akal ko mau tangkap sang Yesus deng diam-diam. Ko dong mau bunu sang Dia na. Ma dong ator siasat bilang, "Tahan dolo, kotong jang tangkap sang Dia capat-capat, tagal hari-hari bae su deka. Jang sampe orang banya dong nanti mangamok." Dong ba'omong bagitu tagal masi dua hari lai orang Yahudi dong pung hari-hari bae, yang dong kasi nama hari Paska deng pesta roti sonde pake ragi. Deng itu hari-hari bae, dong inga tempo dulu, waktu dong pung nene moyang kaluar dari negri Masir. Di kampong Betania ada satu orang nama Simon. Dolu orang noju sang dia, tagal dia kana panyakit kusta. Ma sakarang dia su bae. Ais itu ju, waktu itu hari-hari bae balom datang, Yesus dong ada pi makan di Simon pung ruma. Waktu dong makan, ada satu parampuan datang katumu sang Yesus. Dia ada pegang satu botol yang dong bekin dari batu. Dia pung isi minya wangi asli yang mahal mati pung. Ais itu parampuan puku bekin pata itu botol pung tutu. Ju dia po'a kasi malele palan-palan itu minya di Yesus pung kapala, ko jadi tanda dia kasi hormat sang Yesus. Ma ada barapa orang laen yang iko makan di situ ju. Waktu dong lia itu parampuan bekin bagitu, ju dong mara, ko dong ba'omong sombong bilang, "Parampuan apa ni? Ko dia pi buang parcuma itu minya wangi yang mahal mati pung. Lebe bae dia jual itu minya sa, ko pi bagi dia pung doi yang banya kasi sang orang malarat dong. Te itu minya wangi pung harga sama ke satu orang pung gaji satu taon." Ju dong togor karas sang dia. Ma Yesus balas bilang, "Bosong sonde usa bekin susa ini parampuan. Kasi tenga pi sang dia sa. Beta sanang, tagal dia su po'a itu minya wangi di Beta pung badan. Orang kasian dong salalu ada deng bosong. Jadi bosong bisa tolong sang dong kapan sa. Ma kalo Beta, sonde lama lai te Beta su sonde ada sama-sama deng bosong. Beta pung idop su sonde lama lai. Deng ini parampuan po'a ini minya tadi, dia su sadia Beta pung badan lebe dolo, sama ke dia kasi rampe memang Beta pung mayat. Inga bae-bae o, di mana sa Tuhan Allah pung carita bae tasiar kuliling ini dunya, dong ju pasti carita ini parampuan pung bae, ko biar samua orang inga sang dia." Ais ju ada satu dari Yesus pung ana bua 12 orang tu, nama Yudas Iskariot. Dia kaluar pi cari kapala agama Yahudi dong pung bos-bos, ko mau jual buang sang Yesus kasi dong. Sampe di dong, ju dia kasi tau dia pung maksud. Waktu bos-bos dong dengar Yudas pung omong bagitu, ju dong sanang mau mati. Ju dong janji bilang, "Kalo lu mau jual Yesus kasi sang botong, pasti botong bayar." Ais Yudas kaluar, ju dia mulai cari akal ko mau kasi Yesus pi sang dong.